Take my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan nou progranm nou annan Msye Wavel Ramkalawan ankor en fwa. Wavel, byenveni dan nou progranm. Mersi bokou, John. Parey sa bann dernyen semenn ki'n pase, nou'n tann koze en bon pe lo sa proze Emirates ki sipoze build en lotel avek en marina Cap Ternay. E Sanmdi pase ti annan en meeting konsiltativ Port Glaud lo sa size. Mwan menm, mwan mon ti al attend sa meeting. E Msye Ramkalawan, ou osi mon krwar ou ti laba. Msye Ramkalawan, rakont nou en pe dan sa meeting konmsi ki'n pase. Well, John, premyerman mon ava dir ki i kler ki i annan en keksoz drol ki pe arive. I resanble ki sa meeting sete zis en formalite e ki zot in fini ganny permisyon pour zot fer zot proze avek gouvernman. Alor sete en fason zis pour dir ki zot pe konsilte avek piblik. Me selman, an menm tan, sa ki'n sorti dan sa meeting kot mon trouv enteresan, enn, lo kote bann promoter sa proze, zot pa vreman pare. Ti kler ki pour dir bann kestyon ki zot pe ganny demande, zot ti napa larepons. Lo lot kote, i osi kler ki lo kote gouvernman, lo kote spesyalman lanvironnman, sa de dimoun, mon ava dir sa de endividi dan departman gouvernman, mon krwar ki zot in fer serten deklarasyon ki montre ki ofet sa proze pa devret arive. So, mon trouv li i enteresan, e pour mwan, lot laspe ki ti enteresan, se lakantite dimoun ki ti la, bann dimoun ki konsernen avek lanvironnman, e tou bann dimoun in dir, non, nou pa kapab annan en tel proze. OK. Be i paret mwan, sa fwa si, unlike bann lezot proze Arab ki ganny prezante gouvernman, i paret mwan sa fwa si, Msye Ramkalawan, mon pa konnen si mon byen, ki gouvernman konmsi ou a krwar zot pa tro, tro an faver sa proze. Well, letan mon regarde, mwan osi tou mon santi sa. Mon santi sa, me selman an menm tan, i annan bann lezot keksoz ki pe arive. Parey mon ti fer resorti dan meeting, mon konnen, par egzanp, i annan serten kontrakter ki deza annan plan, tou sa bann plan sa proze, e ki zot pe deza konmans travay lo la pour zot donn en kotasyon. Annou pran sa pwen ki ou'n fek dir. Par egzanp, letan Msye Joubert i dir ki enn son bann problenm, se akse avek lans. E i pe ensiste lo la ki pour dir fodre ki bann promoter sa proze i vin avek en keksoz kler kot piblik Seselwa pou annan akse avek lans. E Msye Joubert li menm li, i vini e i dir ki i pa akseptab pour pas atraver gate, me ki fodre ki i annan en lot akse direk. E letan prezan sa promoter sa proze i vini i dir avek nou ki pa trakase, pou annan akse avek lans, me piblik Seselwa pou bezwen pas dan gate, pas dan lobby lotel, epi ariv lo lans. E se la ankor en fwa kot mon ti dir avek li, be, get sa, pa fer sans. Si la ozordi, letan nou ariv Cap Ternay, i annan en lasenn, e apre i annan en zofisye Pilgrim Security ki anpes ou rantre anndan, e menm landrwa pour ou vire, pour ou retournen, ou bezwen al dan lapay, zot pe anpes Seselwa avek touris al lo lans. Ki mannyer letan ou'n fer en five star hotel, ou pou les 25, 30 dimoun pase dan zot lenz piknik, avek zot boul, avek zot kastrol, avek zot bann drinks, pour zot al lo lans? I pa fer sans. Alor, sa i premye remark. Me dezyenm remark ki vreman pertinan, se letan Msye Agricole, PS Lanvironnman, i dir ki i kont lalwa pour fouye, pour fer dredging dan en marine park. E sanmenm sa ki ti fors mwan dir avek li, be si sa i koumsa, dan sa ka, end of story. Paski sa proze, zot pe al fer dredging, sa ve dir zot pe al ponp dan sa labe 167 mil met kib disab. Ki zot pou fer avek sa? Zot pou konble en bout lanmar, e la, Sesel in siny lagreman Ramsar pour protez bann lanmar, bann wetlands. E an plis ki sa, sa lanmar i pa en lanmar ki nenport ki landrwa. Sa lanmar i dan Morne Seychellois National Park. Savedir en lot lofans. E apre dezyenm bout pour konble, en landrwa kot ti annan bann sistenm sewage. E larestan sa disab zot pou servi pour zot lev nivo. Donk i kler ki poudir, si Minister Lanvironnman pe dir i kont lalwa pour fouye, pour ponp disab dan en marine park, be ki sa proze, zot bezwen deswit la dir, be sorry, sa proze pa ni ti devret ariv lo staz EIA. Sa proze zis koman ti ganny prezante ti devret aret lanmenm, parski zot pe al ponp disab e zot pe al sanz natir sa marine park konpletman. E parey taler ou'n dir, Msye Ramkalawan, pli boner, ti annan menm bann kestyon ki sorti parmi bann piblik ki bann dimoun, bann prezanter proze pa'n kapab reponn. Par egzanp, parey ou konnen mwan osi mon ti prezan, ler en ekolozis ti pe eksplik bann lefe advers ki pou annan si sa proze i go on, i ti demann sa boug, sa msye ki sipoze pe fer environmental impact la lo sa proze la. Ti demann li en kestyon, e i get sa ekolozis, i pa kapab reponn. Ki ou lopinyon alor? Si zot pa kapab donn piblik en repons, ou krwar? Wi, be sa ti en legzanp, sa ti klasik ki poudir zot pa'n fer zot preparasyon. E sa fiy ti byen dir ki sa ki zot pe fouye ozordi, swadizan pour touris kapab naze, sa i zis en bat latet. Parski pour zot son vre bi se pour zot kapab fer en marina pour ki bann yot i ava kapab rantre e bann la i ava oke. Parski en lot keksoz ki pa'n dir, se sa lakonpannyen, zot ti pe al ganny e zot in ganny promet eksklizivite lo Anse du Riz ki lanmenm la lot kote, ki en zoli lans kot dimoun i kapab, dimoun i naze, en kantite Seselwa ki al piknik. Zot ti pe al ganny eksklizivite pour zot kliyan servi sa landrwa. E parey ou pe dir, letan in eksplik li ki pour bann lefe advers, i pa'n kapab dir nanryen. Me i annan en lot zafer ankor. Letan sa zofisye Seselwa ki demann li en kestyon lo sousouri bannann. Sousouri bannann ki en pti sovsouri ki andemik isi Sesel. In balans isi, in dir wi, zot in fer resers avek en etranze ki'n vini e tou. E letan sa garson i dir avek li, be eski ou konnen ki poudir mwan, mon'n fek dekouver en nouvo abita kot i annan sa bann sovsouri? Sel keksoz ki sa boug ti kapab dir avek sa Seselwa se, be vin devan, vin partaz ou konesans avek mwan. Ki vedir, John, at the end of the day, sa proze i kler, zot pa enterese avek lanvironnman. Parski zot pe vin detri lanvironnman. E zot proze orizinal pour fer en lotel 450 lasanm, zis montre ou ki poudir zot pa enterese avek sa lanvironnman. La zot in redwir li pour vin en proze 100 lasanm, me malgre sa, i ankor advers pour lanvironnman. I al kont tou bann prensip lanvironnman. E la mon ava dir, fodre pa ki dimoun i krwar ki nou kont devlopman tourizm, nou kont konstriksyon lotel e sa bann zafer. Me si ou pe anvi fer en proze dan en national park, ki son balizaz i osi en marine park, vin fer en proze ki eco-friendly. Par egzanp, ou ti a kapab fer en proze ptipti, kot ou ti ava pe promot tou bann aspe lanvironnman, kot dimoun ti ava pe vizit sa national park, dimoun ti ava pe servi sa marine park pour zot enjoyment, tou an realizan ki poudir sa labe li menm nou bezwen gard li parey i ete. Ki si Bondye in fer sa labe koumsa, parey en pe parey Anse La Mouche, kot ou pa kapab sot dan delo, ensidswit, annou gard li koumsa, akoz i annan son rezon ki i koumsa. Annou plito apresye sa lanvironnman. Me pa sa ki zot pe fer. Arab, sorry pour mon servi sa lekspresyon, me sa bann Arab, zot anvi senpleman vin rod en playground pour zot anmiz zot lekor, e alor zot tanpi konnen ki i annan pour fer lo lanvironnman. Zot anvi kapab fer rantre zot yot, sepa konbyen pye, zot luxury yachts, alor zot pou kapab rantre. E la John, mon ava dir en keksoz. Sesel, nou pe trouv nou konman en pti zil avek plis marina ki i annan bokou bann gran pei. Nou annan marina Eden Island. Eden Island, i annan enn kot Eden Island menm, apre sa i annan en lot lanmenm la obor li. La, tou bann lotel ki pe konstri, ou tann marina. Bel Ombre, ou tann nou bezwen fer konblaz pour nou kapab fer en marina pour ki bann yot i kapab antre. Baie Lazare, kot Plantation Club ti ete, Kempinski, la nou antann ki poudir, ankor enn fwa, menm zafer. Zot pe al fouye pour zot kapab fer en marina pour ki bann yot bann Saoudyen i kapab antre. La menm zafer, Cap Ternay, marina, fouye pour zot yot antre. Me mon krwar ki pour nou sorti Cap Ternay, par egzanp, pour arive Eden Island, i pa ni pran nou 4 zour, i pa ni pran nou en demi zournen. Mon krwar nou bezwen osi prezerv sa lanvironnman e an menm tan osi dan bann proze ki pe ganny fer pour nou dir, be tyonbo en kou. I annan serten keksoz ki nou bezwen kontrole. Ya, be dan ou lopinyon, ou krwar sa proze pou anmenn bokou benefis pour nou Seselwa? Be non, be annou regarde. Ozordi, Sesel, lakantite lasanm ki nou annan, nou pe kapab ranpli zis 60%. I annan 40% lasanm ki pa pe ganny vann. E parey ou konnen, dan lendistri tourizm, letan ou pa vann en lasanm, ou'n fini perdi. Parski ou pa kapab vann sa lasanm demen. Parski sak nwit i konte. Nou pe servi zis 60%. E dan sa 60%, la nou deza annan bann lotel ki pe al terminen. Nou annan lotel Beau Belle, ki byento pe al terminen, i annan sepa konbyen lasanm ki pe al vin lo market. Nou annan lot proze lotel laba Anse Forbans, ki li osi tou i pe fer rantre 100 lasanm. Alor tousala pe vin lo market an plis. Sa bann keksoz ki pou al azoute. I annan proze Bel Ombre ki, ankor enn fwa, anviron 100 lasanm, kot nou pe esey travay for pour nou anpese ki sa konblaz i demare. Finalman, nou annan nou tro bokou lasanm, e sa bann lasanm pa pe anmenn nanryen gran reveni, senpleman akoz zot pa pe ganny vann. Alor, an plis ki sa, letan ou regarde sa proze, kontrakter pou en kontrakter etranze. Arkitek etranze. Enzenyer etranze. Tou keksoz ki pou pase dan sa konstriksyon la, etranze. Sa ki nou pe apel foreign direct investment, i probableman zis taks 15% ki pou rantre dan kof gouvernman. Apre sa, i dir avek ou, sa lotel pou anploy 200 dimoun. Nou annan nou en tourism school, Tourism Academy, ki par an, zot pa pe prodwir sa kantite dimoun. Alor, ki pou vedir? Ki pou vedir plis etranze ki pou vin travay Sesel, e en etranze, letan i vin travay dan ou pei, i pa vin la pour li konstrir ou lekonomi li. Li pe vini pour li travay, pour li nouri son fanmir ki dan son pei. Alor, finalman, sa proze, zot pou'n detri lanvironnman Sesel, Morne Seychellois National Park, Cap Ternay Marine Park, nou pou'n detri Sesel, detri nou patrimwann, e sa ki pe rantre dan nou lekonomi i pa pou en gout sa destriksyon ki nou'n fer. E se pour sa rezon ki mwan, mon enn ki pe dir, sa proze i bezwen arete e sa proze pa kapab kontinyen. OK. Msye Ramkalawan, la nou'n antann ki nou Prezidan in al siny lakor, me agreman avek gouvernman Abu Dhabi, pour gouvernman UAE plito, pour Seselwa ganny exemption tax. I mean, viza pour antre laba, apre tou sa lannen ki nou pe pey viza. Eski ou pa krwar kekfwa zot pe larg nou en pe, kekfwa pour zot kapab antre en pe plis kot nou, ouswa? Egzakteman. Be i annan sa bann zes ki, ankor enn fwa, nou bezwen regarde. E mwan, pour mwan, viza pour antre UAE pa ti'n devret zanmen en keksoz ki Seselwa i peye. Menm parey, mon pou dir ki viza pour antre Lenn, mwan, mon krwar ki gouvernman Lenn i azir malonnet, letan i fer Seselwa pey viza pour al fer tretman medikal, pour al vizit son pei, kan li, a ler aktyel, i annan li anviron 10,000 son bann sitwayen ki dan nou pei, ki pa'n bezwen pey en sou pour antre. Menm parey avek Ostrali. E la nou fek koz Indian Ocean Rim. Ostrali, nou bezwen pey en viza. Selman li vin kot nou, i pa bezwen pey viza. Ameriken, ensidswit. E mwan, mon krwar ki tousala se bann soz malonnet. I byen ki Seselwa pa pou pey en viza pour antre UAE. Me selman, an menm tan, nou bezwen regard li pa dan konteks konmsi zot pe rann nou en faver, me se plito pour nou regarde ki sa labwet ki dan sa lanmson. Sa ki mon krwar i enportan. Egzakteman. Wi. E pour nou konklir, Msye Ramkalawan, ki ou mesaz pour tou Seselwa ki pe gete, regardan sa proze? John, i kler ki poudir nou Seselwa, nou bezwen pran nou patrimwann bokou pli serye. Mon ti dezapwente avek serten dimoun ki pa'n vini dan sa meeting. Mon dezapwente ki Seselwa pa santi li otan konsernen avek sa ki pe arive, kot pe detri nou pei. Mon ti ava demande ki tou Seselwa i reveye. Konpran ki poudir sa ki pe ganny detri ozordi la, nou pa pou kapab zanmen reganny li. E alor, annou pran en latitid pli proaktiv. Letan i annan en lot meeting konsernan en proze lotel ki pe al fer dan tel, tel, tel landrwa, annou pran li konman nou devwar pour nou vin asiste, pour nou fer nou pwen ganny resorti. Annou pran en latitid serye. E la, par egzanp, pour sa proze, OK, ti konmans avek 450 lasanm, e i annan serten kanpanny ki ganny fer, ozordi ou pe vin avek en proze 100 lasanm. Me mwan, mon konvenki ki poudir, si nou met plis zefor, sa proze i kapab arete konpletman. Alor, annou pa zis kontan pour nou koze, pour nou al lo Facebook, pour nou fer komanter, me la, ozordi, kot nou ete, mwan, mon dir avek Seselwa, met nou larzan kot nou labous i ete. Sanmdi, mon ti annan konvansyon bann madanm ki ti'n organize depi 3 mwan pase, me letan mon'n tande poudir i annan sa meeting, mon'n kas mwan an de. Senpleman akoz mon dir, be sa meeting i enportan pour mwan ale, pour fer tande lavwa. E mon kontan ki, konman enn bann dirizan dan sa lopozisyon, mwan, mon ti laba prezan. Parski si mwan, mon pa ti la prezan, ou a krwar ti pou napa en dirizan dan lopozisyon. War ki, alor, mesaz final se, annou reveye. Nou pei pe kit nou bout par bout. Nou pa kapab les sa arive. Annou fer tande nou lavwa e annou koz for lo la. OK. Mersi bokou, Msye Ramkalawan, pour kontribisyon. E nou a remersye ankor enn fwa. E avan mon fini, zis en pti konklizyon. Nou bezwen realize ki Bondye in donn nou en keksoz ki pa'n donn en ta lezot nasyon lo sa later. En zoli pei. Annou protez li. Pa akoz pour detrwa dolar ki Arab i vin zet lo nou, nou bezwen dir li, wi msye, wi msye, wi msye. E les zot fer sa ki zot oule. Akoz nou bezwen realize ki nou pei i depan antyerman lo tourizm. OK? E demen, ler nou pei in fini ganny afekte, napa okenn touris ki pou anvi vin vizit kot nou. Alor, annou protez li. Mon a dir zot mersi, annou gard randevou pour en lot progranm. Mersi. I am looking for freedom.